Hallelujah. Ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ miishɛɛ aloo mliflimɔ he ŋmalɛ wiemɔi. Today we are reading about joy, and be blessed as you listen. Lala 118, kuku ni ji 24. Ŋmɛnɛ ji gbi ni Yehowa fee lɛ, nyɛhaa wɔmli afilia wɔ, ni wɔnyaa yɛ mli. Hallelujah. Lala 100, klɛŋklɛŋ kukuji enyɔ. Shikpɔŋ lɛ fɛɛ, nyɛbɔa oshe nyɛhaa Yehowa. Nyɛsɔmɔa Yehowa kɛ miishɛɛ, nyɛbaa ehiɛ kɛ nyamɔ lala. Hallelujah. Lala 9, kuku ni ji 2. Ohewɔ lɛ manya, ni mimli aafli mi. Bo Ofe ni oyɔɔ ŋwɛi flooflo, mala ni majie ogbɛi lɛ yi. Hallelujah. Habakuk yitso 3, kuku ni ji 18. Kɛlɛ mibaanya, ni mimli aafli mi yɛ Yehowa miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ mli. Hallelujah. Lala 37, kuku ni ji 4. Ha omii ashɛ ohe yɛ Yehowa hewɔ, ni eeeha bo nii ni otsui shweɔ lɛ. Hallelujah. Yeremia yitso ni ji 15, kuku ni ji 16. Ao Yehowa, Taiatsɛ, beni minu owiemɔi lɛ mimɔ mli, ni eha mina miishɛɛ, ni mimli fli mi, ejaakɛ akɛ ogbɛi ewo mi. Hallelujah. Abɛi yitso 16, kuku ni ji 20. Mɔ ni yeɔ Yehowa wiemɔ nɔ lɛ eeeshwere, ni mɔ ni kɛ ehiɛ fɔɔ Yehowa nɔ lɛ enaa miishɛɛ. Hallelujah. Abɛi yitso 10, kuku ni ji 28. Jalɔi ahiɛnɔkamɔ lɛ baafee miishɛɛ, shi mɛi fɔji agbɛkwɛmɔ lɛ baafee yaka. Hallelujah. Abɛi yitso 15, kuku ni ji 13. Tsui ni eyi kɛ miishɛɛ lɛ, ehaa mɔ tseɔ ehiɛ, shi tsui ni eyi kɛ awerɛho lɛ, ehaa mɔ feɔ gblenii. Hallelujah. Yakobo wolo yitso 1, kuku ni ji 2. Minyɛmimɛi, kɛji aka nyɛ yɛ nibii srɔtoi pii amli lɛ, nyɛbua lɛ miishɛɛ sɔŋŋ. Hallelujah. Romabii awolo yitso 5, kuku ni ji 3. Shi jeee enɛ kɛkɛ, shi moŋ wɔnyaa yɛ amanehului amli hu, ejaakɛ wɔle akɛ amanehulu lɛ tsɛɔ hiɛmiamɔ kɛbaa. Hallelujah. Lala 94, kuku ni ji 19. Kɛji mikɔmɔyeli fa yɛ mimli lɛ, oshɛjeɔ mimii, ni mimii shɛɔ mihe. Hallelujah. Lala 51, kuku ni ji 12. Ha manu miishɛɛ ni yɔɔ oyiwalaheremɔ mli lɛ he ekoŋŋ. Baamɔ mimli toiboo mumɔ lɛ yi. Hallelujah. Bɔfoi Asaji yitso 2, kuku ni ji 28. Oha mile wala gbɛi lɛ, ni owo mi obɔ kɛ miishɛɛ yɛ ohiɛ. Hallelujah. Lala 30, kuku ni ji 11. Oha mikɔmɔyeli lɛ etsɔ miishɛɛ joo eha mi. Ojie mihe kpekpe lɛ, ni okɛ miishɛɛ ebu mi tamɔ mama. Hallelujah. Zefania yitso 3, kuku ni ji 17. Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ bo yɛ, Taiatsɛ ni haa ayeɔ kunim lɛ. Eeenya ohe kɛ miishɛɛ, eeeku sɛɛ esumɔ bo ekoŋŋ, ebaala kɛ mlifilimɔ yɛ ohewɔ. Hallelujah. Lala 126, kuku ni ji 3. Lɛɛlɛŋ, Yehowa efee nibii wuji eha wɔ, ni wɔmii eshɛ wɔhe nɛɛ. Hallelujah. Yohane wolo ni ji etɛ, yitso 1, kuku ni ji 4. Mibɛ miishɛɛ ko ni da fe enɛ, akɛ manu akɛ mibii lɛ nyiɛɔ yɛ anɔkwale lɛ mli lɛ. Hallelujah. Tesalonikabii aklɛŋklɛŋ wolo, yitso 5, kɛjɛ kuku ni ji 16 kɛyashi 18. Nyɛnaa miishɛɛ daa, nyɛsɔlea, ni nyɛkafɔa. Nyɛdaa shi yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, ejaakɛ enɛ ji Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii yɛ Kristo Yesu mli yɛ nyɛgbɛfaŋ. Hallelujah. Filipibii awolo, yitso 4, kuku ni ji 4. Nyɛmii ashɛa yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli daa. Miikɛɛ ekoŋŋ, nyɛmii ashɛa. Hallelujah.